Informasi lainnya, Tribuners, temui Dewan, pedagang protes penertiban Pasar Binaiya Masohi. Belasan pedagang Pasar Binaiya Masohi protes soal penertiban Pasar Binaiya Masohi oleh Disperindag Kabupaten Maluku Tengah. Belasan pedagang ini menyampaikan protes sampai ke gedung Parlemen DPRD Kabupaten Maluku Tengah, Selasa, 29 April 2025. Belasan pedagang tersebut mengeluh soal penertiban pasar lantaran pascapenertiban, pedagang merasa dagangannya tidak terlalu laku saat berada di dalam pasar. Sementara lapak dagangan yang disediakan dengan ukuran 2 kali 1,5 meter oleh Pemda, ukurannya dinilai tidak memadai untuk menampung jualan. Merespons hal itu, Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Maluku Tengah, Hidayat Samalehu, mendukung upaya penataan Pasar Binaiya Masohi oleh Disperindag. Namun, ia menegaskan penertiban harus manusiawi dan sesuai dengan konsep penataan yang disiapkan oleh Pemda. Kira-kira mekanisme penertiban di bagian luar pasar dan penataannya itu bagaimana? Ditambahkan informasi dari Disperindag bahwa tidak semua pedagang yang datang mengeluh terdata dalam database pedagang yang ada di Pasar Binaiya. Jadi cuma mengejutkan katong juga, petugas datang di jam 4 amper siang, yang masih katong bisa aktivitas, orang bali dolo la orang pigi baru musti suruh maso, lalu maso di dalam yang dalam gelap-gelap, seng ada lampu, seng ada apa-apa. Katong jual di bibir jalan ini juga, katong jual di emperan toko ini juga pun, katong dari rumah tu katong su bawa lampu cas, karna katong tau memang seng ada lampu, seng sediakan lampu. Jadi katong juga sandiri sampe su mara. Katong juga bayar distribusi tiap hari, satu orang 4.000, satu ibu 4.000 setiap hari. Barang basar di sini jadi. Ih, kaya untuk susah. Untuk susah, susah, itu loh kan. Gedung rakyat yang perlu jadi pokoknya. Seram yang pribumi. Tenang, abang, abang jangan begitu. Ini biar jadi bank, eh. Gedung Dewan yang terhormat. Bapa, demi katong pung anak pung masa depan. Tapi kalu datang di sini, lalu katong dapa suruh angka ka sana, angka kamari. Buktinya kemarin itu ibu orang yang jual sayur itu, sayur apa, lode itu, kasiang, nangka buang di tampa rumpu karna seng ada orang maso blanja di dalam itu. Seng ada. Lalu kira-kira katong pung modal mati saja di situ. Lalu katong pung anak minta uang semester, katong ambil di mana? Jadi cuma mengejutkan katong juga, petugas datang di jam 4 amper siang, yang masih katong bisa aktivitas, orang bali dolo. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.